Hey, bix a beele'ex láak'e'ex, in k'aaba' Pedro Ángel Poot Cahun, in kaajale' Tihosuco, Quintana Roo, México. Tene' tin xook tu najil xook Universidad Popular Autónoma del Estado de Puebla, UPAEP. Tene' tin múuch' meyaj yéetel Kanab Kanab Ma'supil. Tene' kin ch'a'ik oochelo'ob yéetel táabsajcha'ano'ob ti' jejeláas ba'alo'ob k meetko'on ichil le noj meyaja'. Bejla'e' ka bin ko'on cha'ant bix u xook mejen paalalo'ob ich maaya t'aan. Ko'otene'ex. Bix a beele'ex, teen in k'aaba'e' Liliana Yatzil Poot Acosta, yaan in xook ich maaya. Ba'ax le ma'axo'? Le ma'axo', Ateles geoffroyi, juntúul ba'alche' jach lilitki', ki' u janal yéetel uts tu yich u máan u léechkalankil tu k'ab che'ob. Ku yantalo'ob ti' u k'áaxilo'ob México, Centroamérica yéetel chik'inil Sudamérica. Leti'obe' nojochtak u wíinkilalo'ob, uts tu yich u kuxtalo'ob ich múuch'ilo'ob. Bey xan ku yantalo'ob ti' k'áaxo'ob bey pukpajane', tumen te'elo' ma'alob u kaxtiko'ob janal. Asab u jaantiko'ob u tak'anil ich pak'alo'ob. Esta lectura trató de los monos arañas y los puedes encontrar en México, Centroamérica y Sudamérica. Y les gusta trepar en árboles para encontrar su comida. Y también les gusta andar en manada. Chéen lelo', Dios bo'otik, kanáantaba'ex. Bix a beele'ex, in k'aaba'e' Yamail Poot, in ka'aj in xook ich maaya. Samchak jub. Le je'ela' k'ajóolta'an je'ex samchak jub, juntúul xma' baakel ja'il ba'alche', yaan ti' jump'éel nojoch jub. Le sóol wa booxela' leti' meentik tu juunal. U boonil le u booxelo' kas sak u yilk'ajal paachil, ba'ale' u chi'ile' samchak, le beetik ku ya'ala'al ti' samchak jub. Lobatus gigase', u k'áat u ya'ale' nojoch jub. Lela' je'el u k'uchul nojochtal tak 35 centímetros. Bey xan je'el u k'uchul u yaalil tak 2.3 kilogramos. Leti'obe' je'el u kuxtalo'ob tak 30 ja'abo'obe'. Le jub je'ela' juntúul ba'alche' jach páaybe'en u kuxtal ichil le Caribeo'. Lela' ku k'abéetal ti'al janal, bey xan ti'al u meenta'al nu'ukulil meyaj wa artesaníao'ob. Níib óolal. Esta lectura se trató sobre el caracol rosado. Pesa 2.3 kilogramos. Mide 35 centímetros. Vive 30 años en el mar. Se encuentra en el Caribe. Sirve para comer, para herramienta o también para la artesanía. Chéen lelo', kanáantaba'ex. Bix a beele'ex, in k'aaba'e' Sheila Lolbej Poot Cetina. U xt'uut'ilo'ob Yucatán. Le xt'uut'o'oba' je'el u kuxtalo'ob tak 50 ja'abo'obe'. Ku káajal u kaxtik u nuupo'ob yéetel u yantal u mejenilo'ob kéen u ts'áaj 4 wa 5 ja'abil u kuxtalo'ob. Je'el u ts'áaiko'ob je'ob yéetel u yantal u mejenilo'ob ichil ya'abkach ja'abo'obe', chéen ba'ale' chéen ku tsa'ayal yantal juntúul wa ka'atúul u mejenilo'ob ichil jump'éel ja'ab, bey túuno' xaan u ya'abtalo'ob. Entendí que los loros pueden tener hasta 50 años de vida y a los 4 o 5 años se van a buscar su pareja para tener crías. Tienen muchos años para tener crías, pero en un año pueden tener una o dos crías. Por eso tardan en reproducirse. Níib óolal. Tak tu jeel k'iin, ki'imak óolal.